Nah, tâm jêng. Lĕ đŭng đŏng. Lŏ lah Kôranh Brah, du săp dăn du ka đŏng, hên nây geh 11 bunuyh. 11 bunuyh. 11 bunuyh nây lôch lĕ rngôch, geh he chứng chỉ, geh ăp nơm bu păng. Nau nây jêh ri maak hô ngăn, Kôranh Brah njŭn leo, Kôranh Nơm jêh, rêh ta bơh ma Tổng Liên Hội, ăn njŭn leo păng, jêh păng năm aơ jêng nau lĕ gĭt păng nti. Yor lah i păng jêng tât năm ma lu. Geh du huê lŏng. Yor tơl kan păng mpeh ma nau nti nây, ri du huê moh păng Kari, ri hên dơi tâm mâp ta nây, maak ndrel đŏng, ta bah Kôranh Brah, ri nau jêh tâm maak mrăng pôch, ri nau nây, aƀaơ he, yơh nau Brah ngơi, ri he nti ndrel, kưm lah nau bu nơm he srôih yơh, bu nơm, oh kon ma vât, mâu lah sai ma vât, ri he srôih, tâm rnglăp ndrăng he. Mâu năl nti ŏk lui. Đi câu hỏi cái mâu năl nti. Tơlah he saơ nau Brah Ndu ngơi ta kalơ, jêh ri dăn he uănh he nây, jêh ri câu hỏi cái jêh ta kalơ. Brah Ndu ngơi ndrăng he. Tŏk rveh lơn. Ngơi Kôlôs kô̆ 3 trong 14 tât 17. Ri năng ai oh nô he saơ nau Brah Ndu ngơi ta kalơ nây. Ri gâp dăn răk aơ, jêh ri tât nau he uănh tâm trong tât he năk jêh. Lah ueh ma Kôranh Brah, năng ai aƀaơ he geh nau Brah Ndu ngơi, he geh iPhone, iPad, jêh ri nau ngơi êng êng, jêh ri ăn he uănh ndrel ta nây, jêh ri he nti ndrel nau Brah Ndu ngơi. Gâp dăn răk tâm Kôlôs kô̆ 3 trong 14 tât 17 lah kơna. Ƀiălah rlau lơn ma nau nây, ăn srôih nsoh hŏm nuih n'hâm rŏng, jêng rse nau tâm rnglăp, ma nau ueh rah vah. Ti, a dâng ơi, ta nây yŭ, ta pa, tât 17. Gâp dăn răk ta. Pô ri khân may jêng phung Brah Ndu săch jêh, jêng phung kloh ueh, jêh ri jêng nơm păng rŏng hô ngăn. Ăn geh nuih n'hâm blau yô̆, nsoh hŏm nau dêh rhêt, nau rdơ̆ rbăn, nau măl mên, jêh ri nau srôih. Tơlah du huê tâm phung khân may geh nau koh keh đah bu êng, ăn khân may tâm yơk jêh ri gĭt yô̆ ndrăng nơm. Nâm bu Kôranh Brah hŏ yô̆ ăn jêh ma khân may. Pô ri ăn khân may tâm yô̆ ndrăng nơm tâm ban lĕ. Trong 14 tât 17 tâm dâng nây. Ƀiălah rlau lơn ma nau nây, ăn nsoh hŏm nuih n'hâm rŏng, jêng rse nau tâm rnglăp, ma nau ueh rah vah. Vơl dăn nau đăp mpăn bơh Brah Krist chiă uănh tâm nuih n'hâm khân may. Jêng nau đăp mpăn ma khân may, ma nau Brah Ndu kuăl jêng du săk jăn. Jêh ri ăn gĭt nau tâm rnê. Tĭng nâm dâng nông. Vơl dăn nau ngơi Brah Krist gŭ bêng tâm nuih n'hâm khân may. Jêh ri khân may bêng ler ma nau blau mĭn. Dŏng hŏm lĕ nau mprơ ueh, nau mprơ kloh, nau mprơ brah jêng rmah, nau mprơ nti jêh nsŭk nsôl ndrel. Ma nau dơi păng ăn. Yor ri ăn mprơ hŏm ma lĕ nuih n'hâm mprơ tâm rnê ma Brah Ndu. Nđâp tơlah khân may ngơi mâu lah ƀư, ăn khân may amoh Kôranh Brah Yêsu. Dơi ƀư lĕ ma ntil. Bơh păng he lah ueh ma Brah Ndu jêng Brah Ndu Mbơ̆. He uănh trong tâm pe ntil nau ngơi bơh dâng nây, jêh ri dăn he dâk lĕ rngôch he răk. Gâp răk ta lor ta tâm ndrom sƀŭt Rôm kô̆ 12 trong 1. Pô aơ, hơi oh nô, gâp sŏk nau Brah Ndu yô̆ vơh vơl ma khân may, nhhơr hŏm săk jăn khân may nơm jêng ndơ ƀư brah rêh, jêh ri kloh ueh maak ma Brah Ndu. Nau nây yơh jêng nau yơk mbah di. He răk ndrel nguay ngao. Hơi oh nô, gâp sŏk nau Brah Ndu yô̆ vơh vơl ma khân may, nhhơr hŏm săk jăn khân may nơm jêng ndơ ƀư brah rêh, jêh ri kloh ueh maak ma Brah Ndu. He răk nau English đŏng. Therefore, I urge you, brother and sister, in view of God's mercy, to offer your body as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. He răk nau Yuăn đŏng. Vậy, hỡi anh em, tôi lấy sự thương xót của Đức Chúa Trời khuyên anh em dâng thân thể mình làm vật sống và thánh, đẹp lòng Đức Chúa Trời, ấy là sự thờ phượng phải lẽ. He nhêp măt, he mbơh sơm. Tơdah đŏng ơ Kôranh Brah, mông aơ hên du ai văch ta năp Brah Ndu, jêh ri ŭch iăt nau May ngơi. Nau May ngơi jêng nau ngơi Brah khlay ngăn. Tơlah hên mâu iăt, mâu geh Brah Ndu săm pơk, săm tĭt, săm rhi, săm nti, săm mpơl, lĕ nau khlay May aơ jêng dơm dam. Mông aơ Kôranh Brah Ndu mbơh, tâm moh Kôranh Brah Yêsu Krist, dăn Brah Huêng Ueh gŭ trŭm tâm ăp nơm, ăp nơm mpôl phung kon. Gay ma iăt nau May ngơi, gay sa kah vah ngơi tâm huêng. Ndơ sông sa ƀar ngai săk hên tŏng rmeh, ŏk ntil hên sa ăt săk hên khĕt ôm. Tơlah hên nhŭp prăp sa nau May ngơi, nanê̆ nau May ngơi jêng rêh, nau rêh mâu knŏng blăt ôh, ƀiălah n'ho ro tât saơ Kôranh Brah nơm. Ơ Kôranh Brah, ăn hên jêng neh rlŭng, gay tŭp nau ngơi nây chăt thon jêng play mpơl ang ma n'gul mpôl hên. Mâu knŏng hên tăng, gay roh ôh. Săm nti kon tâm ban đŏng. Gay ma kon pă rhi ti ƀơi nau Kôranh Brah ŭch. Lah ueh ma Kôranh Brah, nau May ngơi khlay ngăn nhêt. Tơlah mâu geh Kôranh Brah, kon gay khư dâk lĕ ta aơ. Gay yor Kôranh Brah, nau May ngơi, kon srôih dâk, ndrel nau rluk mâl, mâu gĭt mâu blau, dăn Kôranh Brah săm yô̆ aơ. Mbơh sơm nhhơr kô̆ trong ti Kôranh Brah nơm, jêh lĕ nơm moh Kon May Yêsu Krist. Amen. Lah ueh ta nê. Lah ngơi biăt nĕ phung he, nĕ jêng nơm bu gâp. Lah ma lah ngơi biăt đŏng tu âu nĕ, jêng kah lĕ rngôch phung bân. Ri ma jêng lĕ rngôch he. Ri lah phung he nĕ jêng nơm bu knŏng sŭt tu he yơm. Jêng gay ma kah ma lĕ rngôch phung bân, jêh ri tăng ndrel tâm nau Brah Ndu ngơi, nau Brah Ndu ngơi khlay ngăn ngên. Nau Brah Ndu ngơi a dơm gay nti, kon nti he gĭt, nau ueh, nau yơh, nau maak, jêh nau i sŏng, gay ma gâp lĕ rngôch he, jua, tĭng, nti, rêh, ƀai gâp nĕ. Nau Brah Ndu ngơi jêng nơm bu ƀă păng jêng sôt hơr ma đao pe măt. Sôt hơr ma đao pe măt. Gay tơ̆, njŏng. He. Geh tơ̆ nơm bu nơm ma lah he. Ăp nơm he nơh jêng nơm bu neh. I nơm bu neh, gar srih. Geh gar geh neh. Gar neh, i srih neh. Ơt măn, nuih n'hâm neh, kơt neh, rŏng. Geh nuih n'hâm neh, hơ. Geh nuih n'hâm neh, ueh. Geh n'hâm neh, geh neh, mpach lor. Geh nuih n'hâm neh, ơt măn neh, rŏ rŏ. Kơt ri đŏng nau Brah Ndu ngơi, tŭp tâm he, ƀă ƀă sŏk dơn, ƀă ƀă play, ƀă ƀă sŏk dơn, ƀă lăp, jêh ri roh hên. Ri. Yor ri nar aơ nơh nau Brah Ndu ngơi ta, nau Kôranh Brah lah. Aơ jêng ndrôm sĭt Rôm nkô̆ 12 trong 1, Kôranh Nơm Di Y Pôl nchih njuăl ma ngih Brah Rôm. Yor lah ngih Brah Rôm nây nar aơ jêng khân păng mâu chrê ôh đah Kôranh Brah. Yor păng vah vơl. Păng vah vơl nau Kôranh Brah, yor nau yô̆ Kôranh Brah pô ri, hơi oh nô gâp sŏk nau Brah Ndu yô̆ vah vơl ma khân may. Nhhơr hŏm săk jăn khân may nơh jêng ndơ ƀư brah. Ƀư brah rêh ma ƀư brah khât? Ƀư brah rêh. Jêh ri kloh ueh maak ma Brah Ndu nây yơh jêng nau vay, nau yơk mbah di. Nau Kôranh Brah nhhơr hŏm săk jăn khân may jêng ndơ ƀư brah rêh. Kloh ueh maak ma Brah Ndu nây yơh jêng nau yơk mbah di. Ntŭk i mâu di nau yơk mbah i Kôranh Brah mâu ŭch. Jêng nơh bu he sa ndơ ƀư brah rêh nây jêng ndơ di. Jêng i nau mâu di nây jêng ndơ ƀư brah khât. Ndơ ƀư brah ma lah păng lah khât ueh ôi. Lah i ndơ đŏng lah khât đŏng jêng lĕ ôh ôm. Mâm khân ay sa ndơ i nhhơr nây ueh đŏng lah. Lah ma nê lah ndơ he tâm ăn. Gâp ăn biăp may, bơi va may. Nê tâm ndŏk nê. Bơi va pa ta ba jay bâu iu dŭl. Bơi va kah hŏ ta lah lĕ ndơ lĕ, lĕ bâu siu. He Bunong lah he iu. Jêh he pa ndơ nây jêng nơh bu lĕ iu hŏm ta ndŏk nê. Mâm mê̆ bơi va maak đŏng ma mâm. Nê jêng ndơ jêh. Kơt nơh he ndrăng he. Tâm ăn ndơ, lah ndơ lĕ iu, lah ndơ lĕ, lah păng ndơ ndăk, ndơ i lĕ rmeh, ndơ i mhôm kah, i tâm ăn ndrăng he, kơt mĭn lah mâu geh maak ôh. Ri ôi a nar aơ oh lĕ mâu oh nô, he ăn nuih n'hâm nây ma Kôranh Brah, rlau may nây. Mâm ƀư, yor Kôranh Brah he jêng brah, brah kloh, brah jêk rmah, brah ndơ nây mâu jêng brah lêng lang. Ri ăp nơm he nar aơ nhhơr săk jăn he jêng ndơ ƀư brah rêh, ƀư brah kloh, ƀư brah nơh bu. Kơt nê mơ jêng nơh bu mơ Kôranh Brah lah. Mơ jêng Kôranh Brah maak. Ri mơ jêng nơh bu nau yơk mbah he ti ƀơi nau Kôranh Brah ŭch. Jêh ri he saơ i tâm dâng nây. Va rap ăp ƀă nuih ndơ lah ndơ. Ôkê. Ngăch kơt nơh nuih nê, nuih jua ma. Nơh tơ jêh dâng nây. He ôi i Bôk nau hăn ti nơh. Ôkê, bôk nê. Ndơ ba nê, nau pet chok rơng, nchah ăp rơng. Ndơ ăn ndơ he. Mê̆ bơ jay bơh ma.